Sese mmọdo, enamde mkpọ nte mmọ enyenede ererimbot. Efere enyene ke usen kiet mmọ eyekpọñ ererimbot. Abọñ mi. Oh, Okponiwot. Alana ke ika ye okponi kangari. Abọñ, mme tọñọ idep tools o. Nsidi tools? Abọñ, ndi open branch, mkpọ ne song. Nsidi branch? That's mme kpon owo now. I don't say. Oh, abo ke ọwọrọ ke itie ke nnọkọ fi adad, afo oyom ke open itie. Abọñ, mkpọ mme nie license, mme print license. Nsidi license? Mkpọ usụk nsu. Oyom ina fi. Afo na. Ami nsisu nsu. Mma nyap. Mme yem sum fo nya ben ke biaña awo mbọ. Nga dia nyini sụk nsu, ido fake. Nsidi fake? That's 419. Iwañake mi. Udoto. Afo. Afo. Asasama. Nyịn awo iba. Asasama. We are together. Awarade. In this. Iwañake mi. Abọñ, ebi mam nyịn awo iba. Afo ke edi mam. Ayo mam. Afo ke edi mam. Nam nyam biare mam nyịn awo iba. Ama aka nam ntịme. Abọñ, mme kpon owo nañ. Mme kpep ma. Ntọñọ wan akok. Okponiwot. Abọñ mi. Abasi ko ke fi, afo oyom utọñ mbo. Abọñ, mme flash Abasi, enye ekood. So yak ntọñọ mkpọ. Nnie mfịna. Nya tọñọ. Ah, Okponiwot. Iyoke mi ne lo ka yo kom. Ah, Abọñ, uriọñọke yo? Ndiọñọke. Ayariọñọ etụk ini, just calm down. Greet the Abọñ. Kala manel, sekoto sere, mama pass manel, mi manager akpa. Are you playing? What type of playing is this? Tiri eru ntina nyana mtre. Abọñ, oni se bi nwa ha ge ba. Afo uriọñọ ko se mi ndi. Abọñ, mme riọñọ, but man tong bo beke ayariọñọ anye, video etụk etok. But anye nte anye. Akere ni ni? Tell Abọñ your name. I go by the name Portable Omolalomi, Zazu Zeh. Ana mmiri ntem. Abọñ, nwa ke aba uba pride ke eri da pero. Nsidi pride? Da isa ko woni idem. Oh, oh, oh. Kago kumare. Ayen ked edo. Ayen usọñ anye do. Ana mmiri, nse na ana mmiri. Waka dodo. Nsidi waka? Da isu se swe. To wana tana nsi ma nyeme. Hey, landu na ire, no se na cause really. Tell Abọñ ñwaka. Nnọkọ eme, nsidi mfịna esie? Wetin carry you come Ebekpo, that's kingdom? I dey for no ripping zone. Emi Portable Omolalomi. I'm a pure person wey be say as I come. Ah! Kala! You want to fight my mom? Photo. Hello, Portable. Hey! Portable. No. Zazu! No! Oh, hello. Nsi na maya? See that guy wan rip me, that guy abi. This man. That wey say na him be my manager. Wey I get money, wey dey chop my money. Na him be that na. Nso mkpọ ke yere manager? Abọñ, iñwa ko abo ke emi manager imọ. Ami mi mọ. Nsidi manager? Mbon ado owo iniehe talent, but eben mbon talent ekama efịk ebọ okụk. No be juju be that? Nsi mkpọ ke edi rip? Itie ufịk owo. Oh, afịk ayo abọ okụk. Bam. Ayo yare sa. Oh, eyem utọk mmọ. Eyom iyare sa ñwan eñwan. Eyem idu utọk afo ne anye. No, I mean, me, manager. Then no, I mean, nsidi mfịna esie? So wetin you want make Abọñ do for you? Okay, ma start. First, I thank God Almighty wey give me the talent. I believe in God, myself, and in my phone. But I want Nso ke ami akinwa? Abo ke imi ikọm Abasi, thank God for talent. Nsidi talent? Ñkpọ ukama nsọñọ owo enyene nsọk akama anye mfịna mi. Oh, oh. Anye ke nye ko talent o. Ehe, tọrọ, yak aka iso. Ehe, go on. This year, this award. I wan win am. I go collect this. I go collect. It's okay, I go collect. Nsidi? Abo ke ami mme yem ñkpọ mfo. Yes, Headies. This year, this, I wan win am. Oh. Abo ke iyem iwin Headies. Aka na mi. Iñwa ha ko mu toni ka hari nyọñ abi Headies. Nsidi Headies? Enọ okpon iwot. Oh, enọ okpon iwot. Aye, omo edi ekpri mbon ñko ukponi. Abasi, ñwa ko ayem idi mbọ nyọñ. Dem say me I no dey responsible. Anything I do, they say me I dey do scatter scatter, say me I no get. Yeah o, yeah o. For now, I no collect, anybody for go collect. Anybody for go collect. I wan collect this. I wan collect this. I wan This is playing. Yeah. Is it by force? But I wan just come say make you just watch me. Clean my account. No, like I say, anywhere I go there, see me say I wan party, but I no dey. You understand, all that kind thing no go dey. You understand? So yeah. Ah, I'm out. Hold this man in the first place. Ayem award. Nsidi award? Nọ, nọ anye se anye ayem. Nyeneke mi ñkpọ nnọ anye. Abọñ, ñwa ako. Sa ye uto anye. Iba wa nkate ni. Nsi mkpọ ke yere do, nsidi mfịna? Abo ke iyom ibọ Headies award guys. Itie ñkpọ, itie ukwọ ikwọ mi nọ ukpon iwuodo. Okay. Ehe, edi iyomke enye ibọ. Ye nsitịbe? So, obo ke mme owo ebo ke imọ ido responsible o. Nsidi responsible? Iba ntọn ntọn, ke iba unam unam. Oh. That is why I calm down. Even bo. Nsidi? Owo itibe bo, idia ñkpọ. Pride. Abi wọrọ anye do. Nsidi pride? That is ini ukpono. Okay, yo yom nam so? Abo ke iyom yak anam anye calm down. Nsidi calm down? Anọ nọ ko sanga. Ko gori de. Anye anam anye. So iyem afo tọ anye, mbo ma anye baba nga. Ah, okay, ko jare sraba. Ki jare sraba. Aku nam. Zazu se. Awara de. Ngbono nam se? Okay, ya nam se. Anye, nam anye. Anyene pride. Wo? Ba. Aku ngori de ya nam se. Ko utoro. Okpon ibot eyen edeme yọ. Aba mi. Tọñọ ye ke emi mi atua mbọñ. Koro mi ndi Abasi anam mi kpọñ kpọñ. Ma. Ndi na afo mia. Abo ko ma mbo ke enye open branch aba ke mbre mbre. Tọñọ ke mi. That's ke mmọñ ni tiep mi. Ehe. So ye na mma mia, afo mia. Bam, so na ndiọñọ kan ifak esi mia, esi mia mia. Sasima. Amen. Ntina ye, abọñ ntina, ntina. Ani biere ko ke mi nsọñọ nye. Ami nsọñọ fi enyịn. Ko utọ. Sasima. Ntina ye na mbi. Oh, aba ko ne ke yom nwam. Awa yom nwam. Ni na tọñọ sine mene. Aya, ba na mi ke tim. Amen. Ama aba nte ayakpono Abasi ikọñ ekpo ma anaduk emi ñkpo. Ha! Ndomo ye ke mi ya tua ayin mma. He said that he will cry for you. Mama. You cry for me. Oh. Mama, usen odo mi nkanam Davido anyene mme owo akan bono mi ya tua ayin mma. He said back in the days he made Davido to have fan base. Akala, mara ya isa go bese ele. Nnyụñ ndọkọ sop, forget that. Ndi ntinam anye anam ntre. Ebe ọñọ ọñọ neme sọk ke ntịme ntịme mbon. Ebe ọñọ nam se ebinam mi nọ fan yak anyọñ ke nka. Amen. Nka mbeni da. Okay. No ye ke mi ya tua ayin mbon. He will cry for you. Ke mi mmum mi anyi kpere mi yo. Ma mi anyi kpere mi yo. Enye oku ubọk mfo. Run o. Okpon ibot. Owo ye ke mmia mi anye ikatiaba. Ndi ma mmia anye, anye okwo ikwo sia na. Anye ñko oku yat esịt. Oku tua ayed. Ni ga ya biara. Abang say we flog you the underworld flog seven times, and you will not vex. You will not cry. The only thing you have to do is to sing your lyrics one by one. Good. Okay. Thank you. Ada awa idi. Abo ya. Ngo idi ya kesa. Ibigi ya. Are you playing? What type of playing is this? Abo kai sop mia. Kai sop mia. Kala. Neke mia ya afro. Kala. Kofon. Omori ongoro. Vex o. My head is like a serious. Ntinam anye anam ntre. Abo ki to za ya ya mia asa. Dọkọ ye ku yat esịt do. No vex o. Good. No cry. You go collect. Blood of Jesus. Abo abo go go go. Nti wa ma anamia, ma anamia. Yak ñko mia afo. Yang dai bai ba so da akpọkọ. Ma anamia. I no go vex, I no go vex. Obi mumu. Yes o. ti di afara ka afan so da enye gbegere. You go collect o. Run o. You go collect. Huh? Mi a video video ko. Help me. No cry o. No, no, no. I'm a hard man. Ala wa di de. Abo imọ akedo hard man. Iwañake mi. Ado cultist. Nsidi cultist? Ejene Rimbo. Oh, okay. Mbo ene ma umia. Yang mi anti okukuru ñko. Come on, no read me o. May God not allow them. No be your manager. God should defend us today. God should defend us. Foto. Okpon ibot, ntinam anye anam ntre? Ọbọñ, Ọbọñ, ñkam mediọñọ ke enye edo fake Zazu. Awara de. That's 419. Iwañake mi. That's utọtọ. Oh, utọtọ. Yeah. Zazu. Nnyịn ke ido fake prophet. That's ido 419. Iwañake mi. Ido utọtọ ñko. Okpon ibot. Okot ni utọtọ. Abang odo utọtọ. Okpon ibot. Okot ni utọtọ. Abang, abang. Okot ni utọtọ. Mma mmini tiara mi moto. Ngọm ekada ami itiad ndi ntọ, anye anambo ke edo utọtọ. Kaptịk ema ima ke ebop mme owo yak nyọñ branch mi, nyọñ branch. Okpụkpụ ebodo ka mmọ. Ma open branch. Di kaña ke ukwụre ke kaña assignment. Ma iye do. Ma Abasi. Guys, thanks for watching. Please like, comment, share. Okay. If you no share, collect, eh? Huh? No, okay. No, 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 before they no go share. Abeg, no vex, eh? Abeg, share, eh? Before God take vex, you eh? Collect. If you no share, you go collect. Huh? You don go. You go collect. I go, I no report so wa. You go collect. E don do. Don do. Mbọk, help me and share. Share. Share.